تَو گٔنیا، تَتھ دِژ نِیَم نار تَتھ دٲرِتھ، دِژ نِیَم نار تَتھ دٲرِتھ۔ تہٕ یِمو مۄہرٮ۪و کٔرٕس بہٕ ختم۔ آز آو کھژایَس گۄڈٕنِکہِ لَٹہِ ؤڈٕر، مےٚ دوٚپ آز والہٕ ژوٗنٛٹھۍ بیٚیہِ کٕنِم چھانٛٹ زٕ۔ مےٚ آو گٔیے یِمنٕے چھانٛٹَن ہِنٛز لالٕچ گٔیے۔ مےٚ دوٚپ چھانٛٹ کرٛیٹ زٕ ترٛےٚ کٕنہٕ تہٕ پَتہٕ مہٕ یِنَم رۄپیہِ ہَتھ زٕ ترٛےٚ۔ اَمے یو گٔیایم لالٕچ، تہٕ بہٕ آو کھژایَس ؤڈٕر باغَس منٛز۔ تہٕ ییٚلہِ بہٕ تور وٲژٕس، تہٕ تَتٮ۪و چھِ مُہٕرۍ اَرہَٹھ۔ تہٕ تیٖتۍ مُہٕرۍ، تیٖتۍ مُہٕرۍ، تہٕ زَنو چھِ زَرِل زال، تیٖژ چھِ تِمو مُہٕرٮ۪و ترٛٲومٕژ زال۔ تَتہِ ناو چھُ اِنسان ہٮ۪کان پٔکِتھٕے کُلیو مٔنٛزۍ۔ دَپان اِنسان یُہُس کَتھ تاونَس لٔگۍ۔ تہٕ یَتھ حظ چھُ اَکہِ ؤری اَکھ تحفہٕ آسان، بیٚیہِ ؤری آسان بیٛاکھ تحفہٕ۔ سَمجھٕے نہ چھُ یِوان اِنسانَس گوٚو کیٛاہ یَتھ سانہِ کٔشیٖرِ۔ یہِ سٲنۍ کٔشیٖر حظ چھِ گٔمٕژ واریاہ پَتھ۔ یَتھ منٛز حظ چھِ سانہِ کٔشیٖرِ منٛز گژھان آز گۄناہ زیادٕ ہَو۔ اَمے موٗجوٗب حظ چھُ اَسہِ خۄداے تہِ ناراض۔ دَپان یَتھ مُلکَس خۄداے آسہِ ناراض، تَتھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ۔ تھَے رۄہتہِ، چٲنۍ کَتھ ہَے چھِ پوٚز، چٲنۍ کَتھ ہَے بیٖٹھ مےٚ میٛادَس، ہَے بیٖٹھٕم میٛادَس، وۄنۍ ہَے چھُ بۄنٕے ووت والٕنۍ۔ تہٕ اَہَنہِ اَدٕ کیٛاہ، تہٕ بہٕ تہِ اوسُس تی وَنان ہے۔ ییٚلہِ بہٕ راتھ ووٚتھُس اورٕ باغہٕ منٛزٕ، تہٕ مےٚ ترٛٲو یَتھ دارِ پنٛنہِ کُن نظر، تہٕ یہِ تہِ چھَم نَے سفیدٕے گٔمٕژ۔ تہٕ اَتہِ حظ چھِ مۄہرٮ۪س 500 نَژان اورٕ یورٕ، اورٕ یورَے کَران تِم۔ تہٕ مَس اوسُے نہٕ مےٚ، تَتھ منٛز اوس نہٕ کٕہٕنۍ۔ تہٕ یَتھ دارِ منٛز ہے ٲسۍ مۄہرٮ۪س زٕ پانٛژھ ہَتھ۔ تِم ہے ٲسۍ کَران ژھَٹھ ژھَٹھ اورٕ یورٕ، تہٕ کَم تٔچھِنۍ تُجکھَے، کَم تٔچھِنۍ تُجکھَے رۄہتہِ۔ وۄنۍ ہے کَرَے بہٕ کٲم، مےٚ حظ چھُ باسان یہِ دٲر پیٚیہِ مےٚ ژھوٚٹ کَرٕنۍ۔ اَدَے ہٮ۪کو ژوٗنٛٹھۍ وٲلِتھ، نَتہٕ نہ حظ چھُ کٕہٕنۍ تہِ اِرادٕ یَتھ سانہِ کٔشیٖرِ منٛز۔ مےٚ تہِ نہ حظ چھُ یِوان سَمجھٕے یَتھ سانہِ کٔشیٖرِ کیٛاہ گوٚو ٲخٕر۔ تہٕ وَلَے وۄنۍ کیٛاہ ہے کَرو، یہِ حظ چھِ سَختی آسان کینٛہہ کالَس۔ دَپان یہِ خۄداے کَرِ تہِ ہَے کَرِ رُتُے، تی ہے رۄہتہِ۔ تَو گٔنیا، آو ہاو تیٚلہِ کیٛاہ ہاو۔ اَہنہٕ ٲخٕر یہِ خۄداے چھُ کَران تہِ ہاو چھُ کَران رُتُے۔ تَو ژےٚ چھیا پَتہ؟ تہٕ بہٕ آیَس نہ وٕنۍ اورَے باغہٕ منٛزٕے، اَتٮ۪ن آو سَمکھیو أمِس علی یِن زَنان۔ تو تٔمۍ ؤنِم تِژھ نِوٕز، دوٚپ تو مےٚ آو ژٔجی زٔمیٖن تَل میٚژ نیٖرِتھ۔ تو بہٕ آو چھَس دَپان، یَتھ سانہِ کٔشیٖرِ کیٛاہ گوٚو ٲخٕر؟ تو دَپان ہو کَتہِ تام چھِ ٲسۍ مٕتۍ لٔڑکہٕ زٕ بِچار بارٕنۍ زٕ گاڑِ منٛز پَکان۔ دَپان ہو تِمَن چھُ ایٚکسِڈنٛٹ گٔمٕتۍ، تِمو چھِ دۄنوَے بارٕنۍ موٗدمٕتۍ۔ تو بہٕ آو چھَس دَپان، یَتھ سانہِ کٔشیٖرِ نہ روٗد وۄنۍ کٕہٕنۍ تہِ، کٕہٕنۍ تہِ معنی نہ روٗد یَتھ سانہِ کٔشیٖرِ۔ یَنہٕ پٮ۪ٹھ اَتھ سانہِ کٔشیٖرِ پٮ۪ٹھ ظُلُم لٔگۍ نہ گژھنہِ، أسۍ حظ چھِ پَتھ پَتھٕے گژھان۔ تہٕ رۄہتہِ، تَلے مےٚ ما آستہٕ یِم نِوزٕ وَنان ہے۔ بہٕ نہ حظ چھُس اَمے وٕچھان وۄنۍ یِم نِوزٕ آز کَل۔ تہٕ آز کَلٕے چھِ یِمَے ووت یِوان ایٚکسِڈنٛٹ چے ووت نِوزٕ۔ تہٕ یَوٕ پٮ۪ٹھَے وٕچھ مےٚ 10، 12 ایٚکسِڈنٛٹ گٔمٕتۍ۔ تہٕ خٲلی ہے مَران یِمَے جوان ما۔ وۄنۍ نہ وٕچھان بہٕ یِم بٕڈٕ کُنہِ جایہِ مَران، خٲلی ہے مَران یِم جوان۔ اَہنہِ یہِ حظ چھُ ٲخٕر زمان، ٲخٕر زمانَس کیٛاہ کَرو، لَگہِ ہا ؤنٛدِتھ رۄہتہِ۔ ییٚتہِ حظ چھُ سارنٕے مَرُن۔ مگر یِمَن جوانَن ہُنٛد حظ چھُ زیادَے پَہمَتھ اَفسوٗس گژھان، تِکیٛازِ لۄکُٹ چھُ آسان، نادان چھُ آسان، بِچور جوان چھُ آسان۔ اَہنہِ اَسہِ کیٛاہ، اَسہِ ٲس پَنٕنۍ زِندگی کٔڑمٕژ۔ اگرے أسۍ مَرہاو تہِ سون اوس نہٕ ٹٮ۪نشَنا تیوٗت کینٛہہ، مگر یُس یہِ جوان چھُنہ مَران، یہِ حظ چھُ سیوٚد دِوان نار یَتھ گامَس پنٛنِس، سیوٚد حظ چھُ نار دِوان گامَس۔ وَلَے مہٕ ہے ٹٮ۪نشَن رۄہتہِ، یہِ حظ چھُ خۄداے سُنٛدُے کَرُن۔ اَتھ منٛز ہے گوٚژھ ہمیشہِ اِنسان خۄش آسُن، نہ کہِ ناراض۔ بیٚیہِ وَن تہٕ ژٕ مےٚ گٔنہِ، تٔمِس راتھ تٔمِس عبدالرحمانَس ہے ترٛایایَتھ ژےٚ ژوٗنٛٹھۍ، تٔمۍ دِتیٛایا پونٛسہٕ کِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ؟ اَہَن آز چھِنہ یِم باپٲرۍ کھٮ۪وان خاص کر پونٛسہٕ۔ دَپان یِم باپٲرۍ چھِ ہٮ۪وان ہاے ہاے ریٹَس مال، پَتہٕ کھٮ۪وان پونٛسَے، دَپان یِم چھِنہٕ پَتہٕ فونٕے تُلان، یِم چھِ پَتہٕ سُچ آف تھاوان۔ ژٕ یُتھ نہٕ ژےٚ تہِ کَری سُہ باپٲرۍ یی۔ مےٚ آو چھُ ڈَر، مےٚ آو باسیو راتھ تٔمۍ سٕنٛدِ بٕتھِ تَلے۔ مےٚ باسیو نہ یہِ چھُ کُس تام کِرٛمنَلٕے، مےٚ باسیو یہِ چھُ کینٛہہ تام فرٛاڈٕے نفر۔ یُتھ نہٕ ژےٚ تہِ کَری سُہ تی، أسۍ لَگو تَتھ پٔترٮ۪ن، أتھۍ چھِ آز رۄپیہِ ہِنٛز واریاہ ضروٗرت۔ تہٕ رۄہتہِ، تھٔے مےٚ ہاے باسان تٔمۍ کوٚر ٹَپلہٕ۔ تہٕ ییٚلہِ سُہ راتھ آو، تٔمۍ ہے لیٚچھ ریٹھا ویٹھا، ہاے لیٚچھِن 1100 رۄپیہِ لیٚچھِن ریٹ۔ تہٕ وۄنۍ ہے کوٚرُن حِساب، وۄنۍ ٲسِس کھسان رۄپیَس 30,000۔ تٔمۍ ہے دوٚپ، وَلہٕ بہٕ ترٛاوَے ژےٚ کالچَن۔ تہٕ کالہٕ پٮ۪ٹھَے ووت مےٚ تٔمِس فون کَران۔ تہٕ مےٚ ہاے گوٚو وۄنۍ یہِ فون تہِ ڈاوُن فون کٔرۍ کٔرۍ۔ یَتھ ہے مۄکلے سٮ۪لے، یہِ بَٹُن ہے گول مےٚ فون کَران کَران۔ مگر سُہ نہ حظ چھُ فون تُلان، نہ چھُ تٔمِس گژھان، تٔمۍ حظ چھُ سُچ آف لگومُت۔ مےٚ باسان تٔمۍ پھٕٹرٲو سِمٕے۔ وۄنۍ حظ چھُ تٔمۍ سُنٛد ایٚڈرَس، وَلَے وۄنۍ ہے گژھَس بہٕ توٗرۍ، وٕچھو کیٛاہ دٔلیٖلا بَنہِ تَتہِ۔ تَو گٔنیا، مےٚ آو ٲس پَیی، چٲنۍ کار ٲسۍ ہمیشہِ فرٛاڈ۔ نَو ییٚتہِ چھِ مےٚ پَیی، چٲنۍ کار چھِ آسان ہمیشہِ فرٛاڈ۔ یِم چٲنۍ کار لَگن نہٕ زٕ پانٛژھ۔ وَلہٕ وۄنۍ کٔرۍ زِ کٲم، وۄنۍ گٔژھۍ زِ تٔمِس گَرَے۔ وَلہٕ بہٕ تہِ ہاو گژھے یور أمِس تاجہِ ہُنٛد، بہٕ ہاو وٕچھے سۄ کیٛاہ چھِ کَران۔ تَے تاجہِ، السلام علیکم۔ ٹھیٖک پٲٹھۍ چھُوَے؟ اَصٕل پٲٹھۍ چھُوَے؟ تَے شُرۍ بَچہِ چھُوَے ٹھیٖک؟ سٲری چھُوَے ٹھیٖک؟ یہِ کورِ بَچہِ میون چھے ٹھیٖک؟ اَصٕل پٲٹھی ٲسۍ وَے؟ تَے بہٕ آسہٕ ہا یَوٕ پٮ۪ٹھ آمٕژ۔ اَہنہِ یِم رٕکھل ژوٗنٛٹھۍ ٲسۍ نَے تیار گٔمٕتۍ۔ ہَتَے أسۍ ٲسۍ یِمنٕے کُن لٔگِتھ۔ اَمے نَے ہیٚژے بہٕ یِتھ، ژےٚ اوسُے نہٕ مےٚ ووٚنمُت بہٕ آے یِمَے۔ مگر وۄنۍ کوٚر مےٚ پَنُن وعدٕ پوٗرٕ تہٕ بہٕ آیَس۔ مےٚ دوٚپ، اگر نَے بہٕ گژھٕ، ژٕ ہاے گژھکھ بَڑٕ ناراض۔ اَمے موٗجوٗبَنَے آیَس بہٕ۔ مےٚ دوٚپ، نہ، نظر چھِ دِنۍ۔ اِنسانَس پٮ۪ٹھ چھُم بروسٕے، آزٕ چھُ، پگاہ آسہِ۔ اَہنہِ تٔج، وۄنۍ کیٛاہ کَرو، وۄنۍ ییٚلہِ نہٕ ژٕ یِونٕے چھَکھ تورَے، وۄنۍ چھُ پٮ۪وان مے کَرُن اورٕ یورٕ کینٛہہ تہٕ یُن۔ ہَتَے رۄہتہِ، تَے مےٚ آے ٲس پَیی تُہۍ چھِو آوٕرۍ۔ مےٚ آے ٲس پَیی تُہۍ چھِو آوٕرۍ ژوٗنٛٹھٮ۪ن سۭتۍ۔ مےٚ دوٚپ، اگرَے بہٕ یِمہٕ، تَتہِ کٔمِس نِش یِمہٕ ہا؟ تَلَے وَن بہٕ کٔمِس نِش یِمہٕ ہا؟ وۄنۍ مے لٔجِم یہِ تہِ پَتہ، تۄہہِ چھُو مۄکلٲومٕتۍ یِم رٕکھل زٕ وٲلِتھ۔ اگرَے مےٚ پَتہ لٔجاے، تَے بہٕ یِمہٕ ہا پانَے، بہٕ کَتہِ دِمہٕ ہا ژےٚ تکلیٖف تُلنہٕ؟ تَے وَلَے یہِ تہِ ہاے گوٚو اَصلٕے، ژٕ آیَکھ یوٚتَن، وَلَے أسۍ کَرو مُلاقاتھا پانہٕ ؤنۍ، یہِ تہِ گوٚو اَصلٕے۔ یہِ ہاے چھِ بَڑٕ خوشی ہِنٛز کَتھ۔ کیٛاہ ہاے ژوٗنٛٹھٮ۪ن روٗز وۄنۍ ریٹھ ویٹھ اَصلٕے کِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ؟ ہَتَے ریٹہٕ کیٛاہ بنہِ آس یُہُس آبٕکۍ پٲٹھۍ۔ تَے ریٹہٕ آسہٕ ترٛٹہٕ، تَے اورَے آسہٕ ریٹہٕ تِم، ژےٚ کیٛاہ وَنَے بہٕ؟ یِم ژوٗنٛٹھۍ نہٕ لَیہِ ہَن 500، تِمَے ٲسۍ گژھان 1100۔ مگر ژےٚ چھے میٛٲنِس روٗنۍ سٕنٛز پَیی، سُہ چھُ کَران ہمیشہِ فرٛاڈ کار، ہمیشہِ فرٛاڈ کار۔ ہَتَے راتھٕے اوٚنُن باپٲرۍ اَکھ، تٔمِس ہے کٕنِن رۄپیَس 30,000 ژوٗنٛٹھۍ، 10,000 رٔٹنَس تَمے وِزِ، 20,000 ٲسِس تٔمۍ سۭتۍ۔ تَے تٔمۍ چھِ سِمٕے پھٕٹرٲومٕژ، سُہ ہاے چھُ گوٚمُت فرار خبر کوٚت۔ نہ، یِم چھِنَے آز یِم باپٲرۍ آسان عام طور فرٛاڈ۔ یِمو لوگ نہ یِمو شُرٮ۪و وُرٮ۪و کَرُن یہِ باپارَے، یِم بَنے سٲری فرٛاڈ۔ وۄنۍ ییٚلہِ گاٹہٕ چھُکھ گژھان تہٕ یِمَن گژھان سہل ژھیٚپ دِنۍ۔ چھُکھ نَے گژھان تٔج؟